ກຳລັງເປັນໄວຣັລທົ່ວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສຳລັບແບມແບມ ນັກຮ້ອງຊາວໄທ ເພາະມີຮູບພາບຂອງແບມແບມປາກົດຂຶ້ນເທິງບິວບອດທົ່ວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ເຊິ່ງເປັນຫຍັງຈຶ່ງເປັນແບບນັ້ນ? ດຽວເຮົາໄປຫາຄຳຕອບພ້ອມກັນເລີຍ. ອີກບໍ່ພໍທໍ່ໃດວັນນັບຈາກນີ້, ງານຟຣີຄອນເສີດທີ່ຈັດໂດຍພາກລັດຂອງລາວ ແລະ ເກົາຫຼີໃຕ້ ຮ່ວມມືກັບພາກເອກະຊົນລາວ ຈະຖືກຈັດຂຶ້ນຢ່າງຍິ່ງໃຫຍ່ ອະລັງການຢູ່ທີ່ຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດລາວ, ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ, ເມືອງຫຼວງຂອງປະເທດລາວ, ມີຊື່ງານວ່າ Round Festival in Lao PDR ຈະຈັດຂຶ້ນລະຫວ່າງວັນທີ 2 ຫາ 3 ເດືອນພະຈິກ ປີ 2024. ງານນີ້ແມ່ນໄດ້ແບມແບມ GOT7 ມາໃນຖານະໂຮສ ຫຼືວ່າພິທີກອນຂອງງານ, ແຖມຈະຂຶ້ນຮ້ອງເພງໃນວັນສຸດທ້າຍຂອງການຈັດງານອີກດ້ວຍ. ອີກທັງຍັງຈະມີສິນລະປິນຈາກທຸກປະເທດໃນຊາດສະມາຊິກອາຊຽນ ມາຮ່ວມສະແດງຄອນເສີດດ້ວຍ. ຕົວຢ່າງເຊັ່ນ ວົງເດັບຈາກປະເທດໄທ, ວົງຂັບໝາຍຈາກປະເທດສິງກະໂປເປັນຕົ້ນ. ແລະ ທີ່ສຳຄັນ, ໃນງານນີ້ຈະມີບິກເຊີໄພອີກດ້ວຍ. ບໍ່ແນ່, ລິຊາ ແບລັກພິງ ອາດມາປາກົດຕົວໃນງານນີ້ກໍເປັນໄດ້. ໂດຍສຳລັບການມາເຢືອນປະເທດລາວໃນຄັ້ງນີ້ຂອງແບມແບມ ແມ່ນຈະເປັນຄັ້ງທຳອິດ ແລະ ແບມແບມຍັງເຄີຍບອກວ່າ ຕົນເອງຢາກເດີນທາງມາປະເທດລາວຈັກຄັ້ງໃນຊີວິດອີກດ້ວຍ. Where you from? From ลาว มาเก๊า ประเทศลาว ประเทศลาว อ๋อ ลาวเหรอครับ ใช่ค่ะ โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สบายดี ครับผม ลาวเป็นประเทศที่ผมอยากไปมากครับ เอาจริงๆ โอ้ย จริงเหรอ อยาก ลองกินส้มตำลาวครับผม ไปชิมที่ประเทศลาวค่ะ ที่เขาขูดเป็นแผ่นๆ ใช่ไหมครับ ใช่ ไปชิม ได้ครับ ไปชิมที่หลวงพระบางได้เลยค่ะ อ๋อ ตำให้ผมกินได้ไหมเนี่ย ได้ สิ ได้เลย ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ได้ครับผม เดี๋ยวผมจะหาโอกาสไป โอเค สวัสดีครับ ປະຫວັດຫຍໍ້ຂອງແບມແບມມີດັ່ງນີ້, ທ້າວ ກັນພິມຸກ ພູວະກຸນ ອາຍຸ 27 ປີ, ຊື່ຫຼິ້ນວ່າແບມແບມ, ເປັນແຣັບເປີ ແລະ ນັກຮ້ອງສັນຊາດໄທ, ເກີດທີ່ກຸງເທບມະຫານະຄອນ ປະເທດໄທ, ແຕ່ຕອນນີ້ເພິ່ນອາໄສ ຢູ່ທີ່ປະເທດເກົາຫຼີໃຕ້ ແລະ ເປັນສະມາຊິກຂອງ GOT7 ວົງບອຍແບນແຫ່ງແດນກິມຈິ. ທັງນີ້ເພື່ອເປັນການໃຫ້ກຽດ ລວມທັງສະແດງການຕ້ອນຮັບແກ່ແບມແບມ ທີ່ຈະເດີນທາງມາປະເທດລາວ ເລີ່ມຕັ້ງແຕ່ວັນທີ 29 ເດືອນຕຸລາ ປີ 2024 ເປັນຕົ້ນມາ, ທາງຜູ້ດູແລເຟສບຸກເພຈ I GOT7 ລາວ ໄດ້ໄປຊື້ໂຄສະນາ ນຳເອົາຮູບພາບຂອງແບມແບມ ຂຶ້ນບິວບອດສາມຈໍທົ່ວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຄື ໜຶ່ງ ປະຕູໄຊ, ສອງ ສະພານລອຍໂພນພະເນົາ ແລະ ສາມ ຢູ່ທີ່ຫຼັກ 5 ໂດຍຈະຂຶ້ນຮູບເຊັ່ນນີ້ເປັນເວລາ 7 ວັນ ຫຼືວ່າຈົນກວ່າງານຄອນເສີດດັ່ງກ່າວຈະສິ້ນສຸດລົງ. ສຳລັບເງິນທີ່ນຳໄປຊື້ໂຄສະນານັ້ນ ແມ່ນເປັນເງິນຈາກບັນດາແຟນຄລັບຂອງແບມແບມ ຊາວ ສປປ ລາວ ທີ່ຮ່ວມໃຈກັນໂດເນດໃຫ້ແກ່ທາງເພຈ, ລວມຍອດໂດເນດທັງສິ້ນ 18,380,000 ກີບ ຫຼື ເທົ່າກັບ 28,000 ບາດ ແລະ ຕໍ່ກັບເລື່ອງທີ່ແບມແບມຈະເດີນທາງມາເປັນພິທີກອນ ລວມທັງຮ້ອງເພງ ໃນງານຟຣີຄອນເສີດ ຢູ່ທີ່ຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ສປປ ລາວ ນີ້, ຄົນລາວທ່ານນີ້ ເພິ່ນໄດ້ມາສະແດງຄວາມຄິດເຫັນ ເອົາໄວ້ວ່າ, ວ່າແຕ່ວ່າລາວແມ່ນໃຜ? ມີແຟນຄລັບຂອງແບມແບມຊາວລາວມາຕອບກັບວ່າ, ອັນນີ້ແມ່ນຂໍ້ມູນເພື່ອຢາກຮູ້ເນາະ, ແບມແບມ ແມ່ນເປັນສິນລະປິນເກົາຫຼີທີ່ມີສັນຊາດໄທ ໂດ່ງດັງໃນທົ່ວໂລກ, ມີເພງທີ່ອອກມາແລ້ວຫຼາຍອັລະບັມ, ສາມາດຟັງໄດ້ທີ່ YouTube ຫຼື Spotify ໄດ້ເລີຍ. ເພງນ້ອງມີແຕ່ເພງມ່ວນໆ, ນ້ອງເຄີຍທົວຄອນເສີດມາແລ້ວຫຼາຍປະເທດ, ທັງໃນເອເຊຍ, ຢູໂຣບ, ລາຕິນ ແລະ ຄອນເສີດທີ່ໃຫຍ່ ທີ່ສຸດແມ່ນຢູ່ໄທ, ຈັດທີ່ລາຊະມັງຄະລາ ແລະ ບັດຍັງຂາຍໝົດອີກດ້ວຍ. ທັງນີ້ຍັງສາມາດຕິດຕາມນ້ອງໄດ້ຢູ່ທີ່ Instagram ແບມແບມ 1A ຫຼື ໃນ YouTube ແບມແບມ Service ນຳອີກ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາໄດ້ກ່າວວ່າ ນັກຮ້ອງໃນດວງໃຈ. ຄອມເມັນຕໍ່ໄປ, ຂໍໃຫ້ຄົນທີ່ໄປຮັບນ້ອງຢູ່ສະໜາມບິນ ຢ່າລຸມນ້ອງເດີ້, ຂໍຮ້ອງ. ຕໍ່ໄປໄດ້ກ່າວວ່າ ຄືບໍ່ເອົາຮູບປະທານປະເທດຂຶ້ນແດ່, ຈັກແມ່ນໃຜກະຊິເອົາມາຂຶ້ນຈໍ. ມີຄົນລາວອີກຄົນໜຶ່ງມາຕອບກັບວ່າ ຄັນບໍ່ຮູ້ຫຍັງກະບໍ່ຕ້ອງເມັ້ນກະໄດ້, ໂລກໄປຮອດໃສລະ ຍັງຄວາມຄິດ ກະລາຄືເກົ່າ. ມີຄົນມາຕອບອີກວ່າ ຢາກໃຫ້ໃຜຂຶ້ນ ກະກະລຸນາໄປຈ້າງໃຫ້ຂຶ້ນເອງເດີ້, ທີ່ຂຶ້ນນີ້ກະເສຍເງິນຂຶ້ນ, ບໍ່ໄດ້ໄປຂໍຂຶ້ນຟຣີ, ພໍດີມີປັນຍາຈ່າຍ. ຄອມເມັນຕໍ່ໄປໄດ້ກ່າວວ່າ ສະຫຼຸບໝໍແມ່ນໃຜ ຄືມາຕ້ອນຮັບແບບຍິ່ງໃຫຍ່ ອະລັງການແທ້ຫວາ? ຄອມເມັນຕໍ່ໄປ, ລາວເຄີຍບອກວ່າຢາກມາປະເທດລາວ, ລາວກະມາຫາອີ່ຫຼີ, ແບມແບມຄືແສນດີທີ່ໜຶ່ງເລີຍ. ຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດຕິ່ງທີ່ຄອມພລີດສຸດໆ, ຄວາມຕັ້ງໃຈທີ່ຢາກໃຫ້ລາວໄດ້ຮູ້ຈັກປະເທດລາວ ແລະ ມັນກະເປັນຈິງ. ຄອມເມັນຕໍ່ມາ, ບໍ່ວ່າຕິຈະໄປຈັດງານຄອນເສີດແບບໄວລຸ້ນ ຢູ່ຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດ ໃນ ນາມສ່ວນຕົວຂ້າພະເຈົ້າ, ຄິດວ່າບໍ່ເໝາະສົມປານໃດ, ເພາະສະຖານທີ່ຫໍປະຊຸມແຫ່ງຊາດເປັນເວທີອັນຊົງກຽດລະດັບຊາດຂອງລາວ, ເປັນເວທີການຈັດກອງປະຊຸມລະດັບຊາດ, ລະດັບສາກົນ. ມີຄົນລາວອີກຄົນໜຶ່ງມາຕອບວ່າ ເທົ່າທີ່ຮູ້ມາ, ງານລາວເຟສຕິວໍເປັນງານສົ່ງເສີມວັດທະນະທຳໃນບັນດາປະເທດອາຊຽນ, ເປັນງານທີ່ຮ່ວມມືກັບຫຼາຍໆປະເທດ, ມີສິນລະປິນຈາກຫຼາຍປະເທດມາສະແດງ, ໂດຍມີເກົາຫຼີໃຕ້ເປັນຜູ້ຈັດຫຼັກ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນງານສ່ວນຕົວ, ແຕ່ເປັນງານທີ່ທາງລັດຖະບານສົ່ງເສີມເດີ້, ໃຈແທ້ຢາກໃຫ້ຈັດຢູ່ສະຖານທີ່ທີ່ມັນໃຫຍ່ໆກວ່ານີ້, ແຕ່ເພິ່ນກໍເລືອກຈັດຢູ່ຫໍປະຊຸມ, ເພາະໜ້າຈະມີແຂກຜູ້ໃຫຍ່ຫຼາຍທ່ານເຂົ້າຮ່ວມ. ງານທີ່ຈັດຢູ່ເກົາຫຼີໃຕ້ແມ່ນມີທ່ານທູດ ຫຼື ຕົວແທນໃນບັນດາປະເທດທີ່ເຂົ້າຮ່ວມສະແດງນັ້ນໄປຮ່ວມໃນງານນຳ. ມີຄົນລາວອີກຄົນໜຶ່ງມາເສີມວ່າ ຢູ່ຫັ້ນກະເປັນບ່ອນຈັດງານຢູ່ແລ້ວ, ເຫັນຈັດງານໃຫຍ່ ໆຫຼາຍງານຢູ່, ງານປະກວດນາງງາມ, ງານທ່ອງທ່ຽວ, ງານວາງສະແດງຕ່າງໆ, ບໍ່ເຫັນເປັນຫຍັງ. ມາຟັງທີ່ຄອມເມັນຂອງຄົນລາວທ່ານສຸດທ້າຍໃນຄລິບນີ້ໄດ້ກ່າວວ່າ ບອກຄຳດຽວວ່າ ຫໍປະຊຸມແຕກແນ່ນອນ, ຍັງລົດທີ່ຕິດຂ້າງນອກອີກ. ອັນນັ້ນກໍເປັນເລື່ອງລາວທັງໝົດໃນຄລິບນີ້. ທຸກທ່ານຄິດເຫັນແນວໃດກ່ຽວກັບເລື່ອງລາວໃນຄລິບນີ້? ຄອມເມັນບອກກັນໄດ້. ຂໍຂອບໃຈໝົດທຸກທ່ານທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບນີ້, ແລ້ວເຮົາມາເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າ.